Үдэр бүри үүрэй сайн байхада, үнэтэй үгэнүүдээ хүүгэдтэ бэлэглэхэеэ, үргэн һаруул танхим соогоо үүдээ сэлин ороном, түрэл хэлэеэ түүрээжэ эхилнэм. Мүнхэ Һарьдаг уулын оройһоо ара хойшоо нэмжыһэн, арюун һайхан агаараараа шэнэ үеые амаршалан, урданай сагые мүнхэлэн, ерээдүй сагые уряалан байдаг Ахын аймагай Орлигой дунда һургуулиин буряад хэлэ бэшэгэй танхим танай анхаралда. Буряад хэлэмнай Байгал, буурал угаймнай найдал, нуга хүрэлгэ үеын үгэ гүрмэ баян даа. Буряад үндэһэ яһатанай гүнзэгы мэдэрэл бүрилдүүлхэ, ниитын болон ажахын хэрэгтэ түрэлхи хэлэеэ хэрэглэжэ ябаха, өөрынгөө эрдэм мэдэсые, дүй дүршэлые, оршон тойронхиие үргэнөөр мэдэжэ ябаха хэрэгтэ «Эрдэм бэлигэй дээжэһээ» гэһэн буряад номуудай выставкэһээ һурагшад хэшээлэйнгээ забһарта ехэ һонирхожо, абажа харадаг, уншадаг. Энэ дидактическа ба наглядна хэрэгсэлнүүдые хэшээлнүүдтэ хэрэглэхэдэ ехэ һонирхолтой, үрэ дүнтэйшье байдаг. Торгон шэнги шэршүү буряад хэлэеэ хосороонгүй ургажа ябаа улаан бургааһадта дамжуулха гэжэ элдэб олон классай гадуур хүдэлмэринүүдтэ анхаралаа хандуулнаб. Түрэл арадайнгаа түмэн жэл соо сахижа ябаһан ёһо заншал, үльгэр түүхэ, нигүүлэсхы сагаан сэдьхэлтэй, зориг эрмэлзэл ехэтэй байхые хүмүүжүүлнэбди. Ажал хүдэлмэри саг үргэлжэ хүлеэжэ байхада, хожомынь бэрхэ, ажалша хүнүүд болон ургаха жэшээтэй. Тодо ажал хэрэгүүдэй жэшээ дээрэ үхибүүдые һайхан сэдьхэлтэйгээр хүмүүжүүлхэ гэжэ оролдонобди. «Шагай наадан» гэһэн амаралтын буланда үхибүүд ехэ дуратай. Һурагшадай проектнүүд буряад хубсаһан, эдеэ хоол, ёһо заншал, табан хушуу мал гэхэ мэтэ сэдэбүүдтэй. Эндэ яажа хониной арһа элдэхэб, яажа мориной шүдэр гүрэхэб, яажа һургахаб, Сагаалганда яажа һан табихаб, буряад тэрлиг, дэгэлнүүд ямар байдаг бэ гэхэ мэтэ олон-олон сэдэбүүд бии. Энэ олон хабтаһанууд соо анги бүхэндэ шалгалтын ажалнууд, тестнүүд бии. Эдэ даабаринууд сэдэб сэдэбээрээ хутааруулжа хубаагданхай. Мүнөө сагай эрилтээр һуралсалай ажал эмхидхэхэдэ ехэ зохид юм. Эндэ «Абай Гэсэр», «Эхэ хэлэн — манай баялиг», «Алтан хараасгай» гэһэн зүжэг наадалгын кружогой хабтаһанууд байна. Үшөө тиихэдэ хэшээлнүүдтэ толинуудые хэрэглэжэ, һурагшадай мэдэсэ, хэлэ баяжуулга үргэдхэгдэнэ. Хэшээлнүүдтэ планшет дээрэ наушнигуудаар хүдэлжэ, уран зохёолоо наушнигуудаар шагнажа, уран хурса хэлэеэ һорихоһоо гадна сэдьхэлэй ханалга абажа, уран зохёолой гүнзэгы удха бэедээ шэнгээн хүмүүжэнэ. Хэшээлдэ хэрэглэхэ ноутбук, планшедүүдтэеэ шагнаха наушнигууд, хоёр колонконууд, проектор бии. Олон жэлдэ суглуулагдаһан материалнууд компьютер соо оруулагданхай. Хоёр самбар: интерактивна ба магнитна. Кабинет соохи ажал хэзээдэшье болихогүй, ходол нэмэгдэжэ, шэнэлэгдэжэ байха ёһотой. Һургуулидамнай буряад хэлэ бэшэгэй танхим жэшээтэ. Үхибүүдтэ кабинет соо дулаан, зохид байхын түлөө һайн услови хэгдэнхэй. Яһала СанПиН-эй нормоор хэхэеэ оролдодогбди. Наашаа интерактивна самбартан хэлэхэ даа. Эндэ ямар нааданай инструмент? Аха, иимэ? Да. Эндэ ямар бэ? Аха. Ямар нааданай? Да. Аха, энэ? Да. Энэ хаана бэшээб? Түрэл хэлэнэйнгээ баяр, бэшэгэй дүрим, уран үгын дээжэ, угайнгаа ёһо заншал, түүхэ тухай хэшээлнүүдтэ мэдэсэеэ үргэдхэнэбди. Энэ буряад хэлэнэйнгээ кабинедтэ ехэ дуратайбди. Иимэ һонин мүрысөөнүүд үнгэргэгдэжэ, жэнхэни буряад хэлэмнай үшөө һайнаар хүгжэжэ байхань болтогой. Илалта абахаяа найданабди. Булагай тунгалаг аршаан мэтэ бурьялан байг лэ буряад хэлэмнай. Буурал эсэгын мүнхэ захяадал бүхэжэн байг лэ буряад хэлэмнай.